Hai teman-teman, perkenalkan, nama saya Deardo. Sekarang giliran kamu. Hai teman-teman, perkenalkan, nama saya Dearlo. Opung. Doma mulak sekolah ho, Dearlo? Udahlah Pung, ini aku disuruh guru duluan pulang. Kenapa guru nyuruh kau pulang? Tadi waktu di sekolah aku pura-pura batuk. Langsung disuruh pulang sama ibu guru. Doma bagi rapot ho kan? Juara piga ma ho sonari kelasmu? Anggo au juara na bagal do au, Pung. Ai juara piga do na bagal on, Dearlo? Bah, juara na bagal ma pokokni, Pung. Sonangan do halak mangidah juara na bagal-bagal, Pung. Lang nai, Pung? Tongon dai na ihatahonmu ai. Jadi juara piga ma na juara bagal ai? Nami sakelas 30 halak. Jadi au juara 29. Sada nari dasa na lang boi tertandingi au. Ai ma na juara 30. Dearlo! Kawanku na juara 30 ai lang tanggung jagoni, Pung. Ehe Dearlo, irimpu opung do nakanai juara sada ho. Mase bodoh ninin ho, Dearlo? Age pe sonai, Pung, jago do au pelajaran IPA. Ongga do hupelajari, anggo horbo sahali melahirhon, boi do tolu ilahirhonni. Pantas ma bahat anak ni horbo ni opung na i juma di parai. Buet lobe teh bani opung, Dearlo. Bah, opung aja yang ambek kenapa? Kan dekat dari situ. Opungmu pula kau suruh-suruh. Anggo sonai, marteka-teki ma hita, Pung. Anggo boi opung menjawab si, hubuet pe teh ni opung. Tapi anggo lang boi jawab opung, ya buet sendiri ma opung tehni. Nai pe jadi, bahen ma. Aha teka-tekini? Non, Pung. Anggo dong horbo sanggah masa pertumbuhan, aha ni horbo ma na paling bagal, Opung? Ibotoh ho, Pung? Jago do ho mambaen teka-teki bah, Dearlo. Aha ni horbo na bagal tene? Bagalan do ra tandukni. Salah jawaban opung itu. Ah, udahlah, nyerah opung. Ya udah kalau gitu, opung ambil sendirilah air minumnya. BTW, aha do jawabanni, Dearlo? Asa ibotoh ho, Pung, age aha pe na paling bagal han horbo ai, bagalan do dope kandang ni horbo opung.